Bix yanike'ex, láak'tsile'ex? ¿Cómo están, amigos? Bix es cómo, láak'tsile'ex, amigos. Ti' Wáask'op Internacional, al grupo Coscorrón Internacional. Wáask'op es esto, coscorrón. Wáask'op Internacional, ki'imak óolal ti' te'ex, saludos ti' tuláakalo'ob, a todos, ti' tuláakalo'ob, a todos. Kin túuxtik jump'éel nojoch ki'imak óolal ti' ajka'ansaj Hilario Chi Canul, le envío saludos al maestro Hilario Chi Canul, yéetel ti' tuláakal le yano'ob ti' Wáask'opo', y a todos los que están en el grupo de Wáask'op. Tene' in k'aaba' José Javier May Chan, mi nombre es José Javier May Chan. Kin túuxtik te'ex jump'éel ki'imak óolal, les envío saludos. Yéetel jump'éel che'ej xan, jiji, ku chéen a'alik. Ak ilik ak bae'exe', láak'tsile'ex, nos vemos, amigos.